Mui bona xente, terminamos güei el mes d'Asturies y, como tou eventu importante que se precie, cerramos col himnu d'Asturies. No, me, non, eso non, el d'enantes. Asturias, si yo pudiera. Oye, ¿estáis tomándome el pelo? ¿Qué ye esto? ¿Una folixa de prau? Pon l'himnu de toda la vida, oh. Eso ye, y ponémonos de pies con la mano nel corazón, porque güei vamos a descubrir l'orixe d'esta música tan guapa. ¿Y sabes qué ye perguapa tamién? La nuestra cabecera. Mirái qué currada ta, mirái. Bueno, a lo meyor currada ye munchu dicir. Bueno, el casu ye que too entamó en Cuba, sí, sí, en Cuba. Y ye ehí onde atopamos a Ignacio Piñeiro, un cubanu fíu d'un inmigrante asturianu que quedó murniu cuando el so pá decidió tornar a Asturies. Ignacio vio tanta pasión del so pá pola so tierra que decidió componer una lletra dedicada a Asturies. Y sonaba más o menos asina. Pero ¿esto qué ye? ¿Nun ye Asturies patria querida de tola vida y tal? Bono, perái, home, perái, que malapenes entamamos el vídeo. Resulta que unos años más tarde, en 1929, Ignacio llegó a Asturies atopando dos sorpreses desagradables. La primera, que equí nun hai sol, claro, viniendo de Cuba, imaxine cómo quedaría yá ablucao, y me cago la mar, ¿qué ye esto? ¿Qué pasa aquí? Y segundo, un poco más fastidiao, que el so pá morriera. Esto fizo que cambiara la lletra por dalgo más melancólico y señardoso, pensando les ganes que tenía de volver a ver al so pá. Quiciabes por eso aquello de quién tuviera n'Asturies en toles ocasiones. Pero ehí nun queda la cosa, resulta qu'amás de cubanu, l'himnu tien tamién un orixe polacu. No, me, non me seas ofensivu, solo digo polacu de verdá, de Polonia. Y ye que paez qu'anque la lletra de Piñeiro prestó mucho n'Asturies, paez que nun acabó de prestar la melodía tan cubana y tan salsera. Entamos el sieglu XX, ¿qué ye esto tan moderno? Quita, quita, esto no, quita p'ahí. La lletra llegó a manos d'un grupu de mineros polacos, ya que pola época fueron dellos mineros polacos los que s'establecieron nel Caudal a exercer la minería. Hasta ficieren la so propia versión, escuchái. Asturias, ye mio amigo de Hlat, Asturias, ye mio ye mía. Si entrugues a los de Al Platu Vendrás, igual dícente que esto ye n'asturianu. Ya sé que no sois muy despiertos, no podéis razonar sin error. Pero non, ye l'himnu d'Asturies en polacu. Y ye que llegaron a facelu tan popular que cuando el Papa Xuan Pablo II visitó Asturies y sintió l'himnu per primer vez, dixo que-y recordaba un cantar que tenía sentíu de guaje en Polonia. ¿Que nun-y diba sonar? Claro que-y sonaba, si yera el mesmu. Na Revolución d'Ochobre de 1934 hubo otra versión que se fizo bien popular y que dicía asina. Asturias, tierra bravía, Asturias de luchadores, no hay otra como mi Asturias para las revoluciones. Vengo de Bazar a Oviedo empuñando mi fusil y morirme disparando contra la Guardia Civil. Ya, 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 nun pongas más, que todavía acabamos como el Valtònyc. Finalmente, l'himnu asentóse como tal nos años 50 cola lletra que conocemos todos anguaño, a partir que fue usada año tras año nel descensu del Sella, y a partir d'ehí foi cobrando popularidá ente todos nós, sobre tou cuando bebemos dalgún culín de más. Y nada, esto foi tou esti añu nel mes d'Asturies, pero non tou con Refritu. Esperámosvos la selmana que vien con más curiosidaes del mundu.